Ju ju bebonlok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Bebonlok, Biju ejer, te aro ekkunu somoy ejer, se loge Chakma gan release odon, se update pebong, ba jiun release oyon siun hinke guri mane dol odon, dol no odon, se bisoye discuss guribar aro somoy ecche. Ene to bohut busy, tumi hor por mane mui update di no arongor, mane video banei no arongor. Te jai hok, ikkunu jon Biju ejer, te ekkana mui ekka ekka try gorongor somoy nelibar. Te jai hok, icche video bo olode sikke ekkan mane review guribar, ikko gan already release oi puriye. Te ganno nangan olode Nagor Nagor. Ganno release oyede olode February majo 7 tarigot. Te jibe nahi channel-o age, ibe silunge mui January majot hullon, bohut nuo channel. Te channel-o nangan olode Tejasri CHK Official. Te CHK mane do Chakma, short form an CHK likke diyen. Te mui mone gorong ibe jibe nahi producer bo age, sibe Dangubi mane Tejasri Chakma, te Bangladesh-ottun, thik age, channel-o sittun. Te producer boyo te, aro hi hoide singer boyo te. Te iyot legayo age mane likke description, te ekkena ham gurinei je te mane professional singing direction-ot mane te ekkena contribution dibar sar, sikkuri channel-o hulli. To sonotte tomare mui bekkunore request gurim, to hujuli gurim je mane channel-o ekkena support gorana dorkar, aro tar biye first gan, first video, aro hi hoide nuo channel, as well as te nije singer-o, and sanghatik guri gano dol oye, sonotte mane age jikkuri hong mui tomare prottek Chakma video-t mane amar support gorana dorkar, te sikke gurinei tomare hujuli gurim, e ganno hamakkai gurinei support gorana dorkar, as well as channel-o support gorana dorkar. Te icche video-t mor balokkani hoda hobar age. Te sittun mui ekkan hoda hong, ganno sanghatik gurinei dol oye actually, thik age? Puro hobar nei. Mane romantic, modern, aro hi hoide amar je Chakma traditional ma age bekkani mane iyot bek mix up age diye, mane puron moddhe nuo seni bekkani age, sonotte bari gom lakke. Te ganno joriyede olode, likkede olode Dangu Anabir Chakma. Te olode Bangladesh-ottun morodottun te mor favorite singer, Anabir Chakma, aro mile olode Dangubi Dipanita Chakma, tariyo mane sanghatik guri favorite Bangladesh-ottun. Hintu ta poredi ikkunu sangotte mui, ei Dangubi, ei channel-o owner bo ba producer bo ba singer bo, mile singer bo ai, Dangubi Tejasri Chakma, te tar obolloyo mane mui sanghatik gurinei gom lager mor mane, thik age, after Dipanita Chakma. Te unis bi ai dujonor. Te ei ganno sanghatik gurinei mor monot pucche, te mui aja gorong tomaro monot porar bul, sonotte views dikkong mui ikkunu 1 maj olode ai, 6 lakh views jeyon, 9000 mane manye like gocchon. Very good, mane bohut mane otalle patturu turu janim, je nahi support goror, aro support guri thakko. Te je nahi ebo song ei ganno no so, tomare mui hujuli gurim siyogoi, ei video description-o link-ot mui di dongor mane se lengan, hi hoide se link-an, as well as mane mui tag-o gurim mane, thik age? Te tumi hamakkai gurinei seba. Te iyot nayok nayika olakke Tarunno aro Tupur guri likkon mane, hintu mui buji no arongor Tupur milebo na, mui mone gorong, Tarunno morotto na mone gorong. Jai hok, tar poredi ikko child artist age sigon, karon ganno jekke starting obo, morotto ekkan hobor ligi di pade mane, sigon ekkan mane habojot ligine di padai milebore, thik age, hoboran di padai. Te se jibe nahi carry gore, jibe nahi mane nejai, se mile sobo nangan olode Susipuna Chakma, se description-ot lega age, tumi sei pariba. Te teyo hub dol acting gocche mane, ekdom sigon gurinei mane, sigon mile sone pinon pinje Chakma traditional, sen bari gom lage, thik age? Ei sittun dhuri mane ganno start oi diye age. Tar poredi mui jodi tomare hobar so music, music olode India-ttun Dangu Pintu Murasing, ene do te Tibire, hintu amar bahut super hit gan amar agon, jiyot nahi tar mane contribution age, tar yogdan age, sanghatik gurinei te dol music bajai. Te jai hok, sik gurinei ganno starting obo, tar poredi dance sequence eje, gom lakke nagor nagor gurinei ikko resort mane agede pijedi, siyot mane tara shooting gocchon bol. Tar poredi jekke nahi first ontoral eje, interval an eje, ganno se jai indi najonne. Te siyot, hi hoide, age actor bo eje, se mujedi indi ikko mile jai, indi ikko mile jai. Tar poredi actor bo indi ikko kiss de, flying kiss, mile bo iye gore, siyeni do thik age casual. Hintu se poredi je mane mile najodon, ikko mile indi, ikko mile indi, tinjone je najon, hub dole guri nachon mane. Te tara najana poredi poredi aro mane actor bo dress-un acche mane tara dijon. Se dance sequence-an hintu mui mone hocche ekdom mane South India jikkuri mane Telugu film-ot jikkuri najon, ba Oriya gan mui ekkena sange mane Oriya-t ekdom fast najon, sikkuri do nachon, bari gom lage. Te se poredi immediately mane ejede goda, se goda background-an mane lake siyan bari gom lage. Tar poredi aro lyrics-an siyot hi eje, mane Radhamon Dhonpudi hoda mane siyot description ejai oi. Ei sikke gurinei se first half-an bari gom lage. Similarly aro se dhoroner second half-ot hi oi, second ontoralot hi oi, siyot mane goro mujuot gudu hara hilon. Pijedi dikko mui Chakma miler mane pinon mane sogadon te tara gudu hara hilodon. Se poredi Surjo Bui dega jai, mane ulotte Surjo Buiyot mane hi hoide shooting gocchon, that is also good. Aro ekkan degongor se godano pijedi hi hoide no age, no parking guri toyon, se najjon. Te siyot do mane icche hi hoide, siyot do bari gom lakke. First interval-ot jik gurine mane Radhamon Dhonpudi nangan icche. Te second part-ot, mane second part, lyrics part-ot siyot mane hi hoide Tanyebi Phunongchan. Tara nangano utte. Te siyan bari gom lakke. Ekkan habor tara jiyot mane se jono amar je Chakma itihasot mane romantic couples agon, tara mane dibe couples agon. Tara se jono nangani udi jeyoi. Ekkan gom lakke, ekdom justified gocche. Te at the end of the mane music video, sej obar agedi hi oi, aro te dangubi mane as a flash mane hi hoide Tejasri Chakma, hene? Teo mane acting gore siyot mane. Te siyano bari gom lakke. Te mui morot singer-ore pijor gocchong. Te hongor dangu te tui hitte no ejo, te dangubi do icche te tui hitte no ejo. Hoide mui somoy no pang, sotte no hoi. Te jai hok, teyo edo bari gom lailun. Thik age, sikke gurinei. Te anyway, ganno sangadik mane bottom line iyan, ganno sangadik gurinei dol oye. Te dangubi Tejasri Chakma tore odalle paturu turu janem, mane all the best, ar congratulations, ganno dol oye, puro hobar nei. Mo torobottun mane mui jiddur parongor, mo channel-ot sedok views jan no jan, jai hok, ekjone seleyo mor balut mane, dijone seleyo bahut gom pem, je ei hoboran mane luibo oi, sonotte mane ei review-an bari mane gom pelung, ei visual bari gom lakke. Te thik age, nuo nuo channel jon, tui sedok hobor no pajebul, drawback olode iyot, mui mone gorong ei ganno to mane distribute gorana dorkar age streaming platform-ot, jemon nahi onyo ganun mui bar bar dagedi hoyong. Spotify, Apple Music, JioSaavn, jedokkani mane platforms age ai, so that mane manye mane ringtone thoi paron para ama Chakma une, plus ganun viral jadiyo mane subide oi. Reels banei paribak Instagram-ot, iyet sonotte tomare hujuli gurim je mane tui ei ganno hi hoide distribute gor online-ot, tui nije gor, manjettun somajje durine gor, ba jani hiju osubide ole man, mui nije cho mane help agong, hono hiju osubide nei, I can help you. He, hintu mui sange tui nije independently, tui gor mane, jani no ole mane, I am here. Hintu tobo gora nai, so that jemen Tonobi ganno viral je, hitte ba jani sikuri no didu mane, viral no odun se ganno. Aro balukko gan agon mane, siun sikuri viral jan. Te jai hok, motamoti siyane drawback, aro ekkan siyonge mui at least logo bo yo mane banana noi parang, karon no do. Te logo bo dena dorkar age, trademark, sibe to gan mane gurinei se logo bo dena dorkar age, sibe tui mane dile dol obo mane. Aro subtitles di parle thik age, aste aste gurinei seni oi jebo. Te overall motamoti sangadik gurinei dol oye, bebon lok support gorogoi. Te hono Biju ejer, te Biju ejer ganno sangadik gurinei romantic age. Puro nagor nagor gurinei mane ganno giyon, ar muiyo nagor nagor obo ne seba siyong. Aro mui mone gorong ami Bijut bekkune nagor nagor gurinei bekkune mane enjoy guri paribong ei ganno loi. Mile dibe, morot dibe, background dancers, tomar yo bari gom lagilo mane, toma performance ani bari gom lage, puro hobar nei. Te se loge jibe nahi cameraman no age, dangu Body Larma, taro sangadik gurinei contribution age, editing gocche te, videography gocche te, video camera an sangadik gurinei high quality, puro video quality sangadik gurinei dol age, monot gocche ekdom high definition. Ekkan diyan scene-ot mui mone gorong ekka ekka light bej oye parapang, but still much better. More hole do mui siyano guri nw parim mane. Te jai hok, sangadik gurinei dol oye, overall puro full package, bari gom lakke, ekdom puro hobar nei, patturu turu. Te icche review-an mor iddur, jani ei video bo gom pele mane ekkana like, comment, share guri diba, so that aro manye hobor pan para gurinei. Aro jani tumi first time icche de channel-ot, tomare hujuli gurim, ekkana mane doye guri channel o subscribe guriba. Aro mui loge map sem je mui edok din sok mane mui tomare mane update di nw parong, video banei nw parong, senotte ekkana map sem. Te jik guri hobor pang mane gurinei tomare mui update dim, nuo music video hokke hi ejer siyani, thik age? Te jai hok, bebon lok, icche video bo iddur, lak pabi obong next video bot, sekkon mocchona gome thakko, bye bye, take care.